ଓଡ଼ିଶାର 4.5 କୋଟି ଜନତାଙ୍କର ଲାଗି ଆଜ୍ ଗୁଟେ ଓଡ଼ିଶାର ରାଜନୀତି ଇତିହାସରେ ଗୁଟେ କଳଙ୍କର ଅଧ୍ୟାୟ ସୃଷ୍ଟି କରିଛେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ। ଯେ କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କଳଙ୍କର ଅଧ୍ୟାୟ ସୃଷ୍ଟି କରିଛେ ରାଜନୀତି ଇତିହାସରେ, ସେଟା ହଉଛେ ଯେ ଆମକୁ କ୍ଷମତା ଦିଅ ବୋଲିକରି ମାନେ ଆଜ୍ଞା ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଛନ୍। କ୍ଷମତା ଦିଅ। ରାଜନୀତିରେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ହେଇଛେ ବୋଲିକରି ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଦର୍ଶା ଦଉଛେ, ରାଜରାସ୍ତାରେ ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଛେ। ସେହି ପୁଡ଼ା ମୁହଁକେ ନେଇକରି ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଛେ ଯେ ଯିଏ କି କାଲକା, ଆଜ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ଶାସନରେ ଅଛନ୍, କାଲ ବିରୋଧୀ ଥିଲେ, ଆର୍ ହେଇ ମାନେ ନବ ଦାସର ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡରେ ଯେତେବେଳକେ ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଥିଲେ, 25, 27, 30 ଜଣକୁ 27ଟା, 30ଟା ଦଫା ନେଇକରି ଜେଲ ଭିତରକେ ଢୁକେଇଥିଲା, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥାଇ କେଁ? ଦିନର ଦୁଇ ପହରେ ମମିତା ମେହେରକେ କୁରକୁଟା କରି କାଟି ନେଇକରି ଧୁଡା ଭିତରେ ପୁଡେଇ ନିଆଗଲା ଟାୟାର ଜାଲି କରି, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥାଇ କେଁ? ନମିନେସନ ଫିଲଅପ କରି ନାଇଁ ଦଉଥାଇ, ବ୍ଲକ ଭିତରେ ପିଟୁଥିଲେ, ନମିନେସନ ଚିରି ନଉଥିଲେ, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥାଇ କେଁ? ଦିନର ଦୁଇ ପହରେ ଥାନା ଭାଙ୍ଗି ନଉଥିଲେ, ତାକର ଉପରେ କାରବାଇ ଜିରୋ, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥାଇ କେଁ? ଜୁହାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆପଣମାନଙ୍କର ବହୁମୂଲ୍ୟ ସମୟ ଟିକେ ଦେଇକରି ଇ ଅଧ୍ୟାୟକେ ଦେଖୁଛନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଉତ୍ତରାନ୍ତର ଉନ୍ନତି ତଥା ମଙ୍ଗଳ କାମନା କରି କରି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ମହେଶ ପଣ୍ଡା ଇ ଅଧ୍ୟାୟକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜ୍ଞା ମାନେ ବିଚାର କରବେ ଯେ ତାକର ବିରୋଧରେ ଆର୍ ମୁଇଁ ମୁହଁ ନାଇଁ ଖୁଲେଁ ବୋଲିକରି ମୋର ବିଚାରଧାରା ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ରହି ନାଇଁ ହେଲା ଆଜ୍ଞା, ରହି ନାଇଁ ହେଲା। ମୁଇଁ ସୂଚାଇ ନେବାରକେ ଚାହୁଁଛେଁ ପୂର୍ବ ଅତୀତକେ ଯେନ୍ଟା ବିତି ସାରିଛେ, 24-25 ବର୍ଷର ନିରଙ୍କୁଶ ଶାସନ କ୍ଷମତା ଭୋଗ କଲା ପରେ ବି ସେହି ଶାସନ କ୍ଷମତା କୁର୍ଚିର ଲାଲଚ, ସତ୍ତାର ଲାଲଚ ତାକର ନୁହେଁ ଯେଇ ତେଲ, ବିରୋଧୀ ହଉ ବୋଲିକରି ନିଜେ ନିଜକେ ନୁହେଁ ଭାବି ପାରବାର ତେଲ। ଯେ 25 ବର୍ଷର ଭିତରେ ଦୁସରା କୌଣସି ଦଲକେ ଠିକା କାମଟେ ଦେଇଛ କେଁ? ଗୁଟେ ଠିକା କାମ ଦେଇଛ କେଁ? ଆଜ୍ ଯେନ୍ ସରପଞ୍ଚ ସମିତି ମାନେ, ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ ମାନେ, ବ୍ଲକ ଚେୟାରମ୍ୟାନ ମାନଙ୍କର ନାଁରେ କ୍ଷମତା ଅପସାରଣ କରା ହେଇଛେ, ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ହେଇଛେ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଲୋୟର ପିଏମଜିରେ ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଛେ, ସେହି ଜାଗାକେ ଦେଖଲେ ଗୁଟେ ହସି ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ସେନୁ ଦିବ୍ୟ ଶଙ୍କର ମିଶ୍ର ଯାଇକରି କହୁଛନ୍ ଇଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ହଉଛେ। ଦିବ୍ୟ ଶଙ୍କର ବାବୁ, ଯେନ୍ ଗୁସିଆକେ କି କଲେଜ ବୁଲି ଗଲେ ଜୁଆନ ଜୁଆନ ବାଗିର ଲାଗୁଥିଲା, ସେଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥେଇ? ଯେ ରାଜନୀତିର ଆଳ ଦେଖେଇ କରି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଦୁରାଚାର, ଦୁଷ୍କର୍ମ, ନାରୀ ନିର୍ଯାତନାରେ ଲିପ୍ତ ଥିବାର ଲୋକ, ମୁନୁଷ ମର୍ଡର କରବାର ଲୋକ, ଯେନ୍ ସମୟକେ ତୁମେ ପାୱାରରେ ଥିଲ ଆର୍ କାମ କରୁଥିଲ, ସେଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଇପାରୁଥେଇ? ତୁମେ ପିଇଲେ ପାର୍ଟି ଏ, ଆର୍ ବାକି ଲୋକ ପିଇଲେ ଭାଟି ଏ। ତୁମେ ଯଦି କରବ ପ୍ୟାର ଏ, ଆର୍ ବାକି ପାର୍ଟି କଲେ ବଲାତ୍କାର ଏ, ଇଟା କେନ୍ ପ୍ରକାରର ରାଜନୀତି ଏ? ଯେ ଇହାଦେ ମାତ୍ର ବର୍ଷେ 5 ମାସ ହଉଛେ ଗୁଟେ ନୂଆ ସରକାରଟେ ଗଠନ ହେଇଛେ। ଯଦି ଭଲ୍ ଶାସନଟେ ଦେଇ ପାରିଥିତ, ଲୋକ ତ ଆସ୍ଥା ବିଶ୍ୱାସ ଭାଜନ କରୁଥିଲେ, ତମକୁ 25 ବର୍ଷର ଶାସନ କ୍ଷମତା ଦେଇଛନ୍। ଯଦି ଗଣତନ୍ତ୍ର ବୋଲିକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ବିଚାର ରହୁଛେ, ତ ସେହି ଗଣତନ୍ତ୍ରରେ ଜନତା ଜନାର୍ଦ୍ଦନ ସେମାନେ ଯେନ୍ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛନ୍, ସେ ପରିବର୍ତ୍ତନକେ କମ ସେ କମ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ସମ୍ମାନଟେ ଦେଖାଉ। ସମ୍ମାନ ଦେଖେଇ କରି ଚଲୁ। ପହେଲା ଆଜିର ଆନ୍ଦୋଳନଟା ଆପଣମାନେ ଗଣତନ୍ତ୍ରକେ ହତ୍ୟା କରିଛନ୍। ମୁଇଁ ମୁଠ ଟେକି କରି କହୁଛେ ଯେ ଏତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ଇ ଜନତା ଜନାର୍ଦ୍ଦନ ଭୋଟ ଦଉଥିଲେ ଆଜ୍ଞା, ସେତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିଲେ। ଯେ ହେତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେଇ। ଅର୍ଥ ବଳ, ବାହୁ ବଳ, ଧନ ବଳ, ପୋଲିସ କଲକେ ଲଗେଇ କରି, ଡରେଇ ଢୁପେଇ ଗୁଣ୍ଡାଗର୍ଦି କରି କରି, ବଦମାସି କରି କରି ଯେନ୍ ଭୋଟ ନେଇ କରି ନିରଙ୍କୁଶ ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଏକଛତ୍ରବାଦୀ ଅମଲାତନ୍ତ୍ର ଶାସନ ଚାଲିଥିଲା, ସେ ସମୟକେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଇପାରୁଥେଇ। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରବେ ଯେ ବେଶୀ କରି ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଭଟଲି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଗଣତନ୍ତ୍ରକେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମିନିଟ ହତ୍ୟା କରାଯାଉଥିଲା ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଲୋକଙ୍କର କହେବାର ତାକତ ନାଇଁ ଥେଇ, ଭିଡିଓ ବନଉଥିଲେ ଲାଇକଟେ କରବାର ତାକତ ନାଇଁ ଥେଇ ସୁଶାନ୍ତ ସିଂର ଡରେ। ଯେ ସେ ତାକେ ତ ପବ୍ଲିକ ସୁଶାନ୍ତ ବାବୁକେ ଭୋଟ ଦେଇଥିଲେ, ଆସ୍ଥା ବିଶ୍ୱାସ ଭାଜନ କରି କରି 15-15 ବରଷ ତକ୍ ଆଜ୍ଞା, ତିନ୍ ତିନ୍ଟା ଇଲେକସନ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍। କିନ୍ତୁ ତାକର ଭାଇ ସୁବ୍ରତ ସିଂର ଅତ୍ୟାଚାର, ଦାଦାଗିରି ଯେନ୍ ସମୟକେ ଚାଲୁଥିଲା, ନମିନେସନ ଫିଲଅପ କରି ଯାଉଥିଲେ ତାକର ଦାଦାର ଲାଗି, ଯେ ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ଗୁଟେ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଡିଏସପିକେ ଗନ୍ ଦେଖଉଥିଲେ। ଏଫଆଇଆର ହେଇଥିଲା ଆଜ୍ଞା, ଏଫଆଇଆର ହେଇଥିଲା। ସେଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେଇ? ଯେତେବେଲକେ ଗୁଟେ ଟ୍ରାଫିକ ସିଗ୍ନାଲ ଦେଖାଲେ, ସେଟାକେ ବାନ୍ଧି ନେଇକରି ସମରଦରାନୁ ପକେଇ ନିଆଗଲା, ସେଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର କାଣା ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେଇ? ରୋଡ ଜାମ କରି ନଉଥିଲେ, ଯେତେବେଲକେ ପୁରୁଣା ଗେଟ୍ ଥିଲା, ପେଟ୍ରୋଲ ବମ୍ ଫିକା ଯାଉଥିଲା। ନମିନେସନ ଅମକା ଗାଁନୁ ଜଣେ ଫିଲଅପ କରି ଯାଉଛେ ବୋଇଲେ ବାଟେ ତାହାକେ ପିଟି ମାରିକରି ପେପର ଚିରି ନିଆ ଯାଉଥିଲା। ସେ ସମୟକେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେଇ କେଁ? ଯେତେବେଲକେ ନିକଟ ଅତୀତରେ ତମର ପାୱାର ପୋଜିସନ ଥିଲା, ଆର୍ ଭଟଲିକେ ଥାନାକେ କୁରକୁଟା, ଛାନୁ ଅମାଭନା ଥାନା ଭଙ୍ଗା ଗଲା ଆଜ୍ଞା। କାର୍ଯ୍ୟରତ ପୋଲିସ କର୍ମଚାରୀ ମାନଙ୍କୁ ମାରପିଟ କରାଗଲା, 30-40 ଲୋକର ନାଁରେ FIR ଦିଆହେଲା। ଦିନର ଦୁଇପହରେ ଥାନାକେ ଭାଙ୍ଗବାର ଲୋକ, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥାଏ କେଁ? ଯେନ୍ ସମୟକେ ମମିତା ମେହେରକେ କୁଟକୁଟା କରି କାଟି କରି ଜଲେଇ ଦିଆଗଲା, ଆର୍ ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁକେ ଜେଲରେ ଆତ୍ମହତ୍ୟାର ରୂପ ଦିଆଗଲା, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥାଏ କେଁ? ଠିକାଦାର ମାନଙ୍କରନୁ ବଟି ଅସୁଲ କରବାରଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥାଏ କେଁ? 40% PC ଅସୁଲ କରବାରଟା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥାଏ କେଁ? ସରପଞ୍ଚ ସମିତି ମାନଙ୍କର ଦରମା ନାଇଁ ବଢ଼ାଲ, ତାକର ଶାସନ କ୍ଷମତା ତମେ ନାଇଁ ବଢ଼ାଲ। ଇହାଦେ ସରକାର ଯେନ୍ ମାନେ ଗଠନ କରିଛନ୍, ପବ୍ଲିକ ଯାହାକେ ଜନମତ ଦେଇଛନ୍, ତାକରନୁ PC ଅସୁଲ କରମୁ ବୋଲିକରି ତୁମର କର୍ମୀ ମାନେ ଯେନ୍ ଗୁଣ୍ଡାଗର୍ଦି କରୁଛନ୍, ସମିତି ମେମ୍ବର ଜରିଆରେ ହଉ, ଚେୟାରମ୍ୟାନ ଜରିଆରେ ହଉ, ଆମକୁ PC ନାଇଁ ଦେଲେ ତମକୁ କାମ ନାଇଁ ଦଉ ବୋଲିକରି, ଯେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋକେ ଉତରି କରି ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଗଣତନ୍ତ୍ରର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦିନ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ହତ୍ୟା କରୁଛେ। ଯେ ତମକୁ ନାଇଁ ଫବବାର ହେଇ କଥାଟା, ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା କରୁଛନ୍ ବୋଲିକରି। ଯେତେବେଲକେ ସ୍ମରଣ କରୁନ୍ ରୁଚିକା ବେବିନାର କଥା ହଉ, ପିହୁର କଥା ହଉ, ଯେ ସେହି ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଉପରେ ଦୁରାଚାର ଦୁଷ୍କର୍ମ ହେଇଛେ, ତାକର ପରିବାରର ନିଶ୍ୱାସ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଆଜକା ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଜଲି ଯାଇଛେ ଆଜ୍ଞା। ଲୋକଙ୍କ ପଇସା ତ କମାଲ କମାଲ, ତମର ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ମାନେ ଖଣି, ଖାଦାନ, ପାଣି, ପବନ ଲୁଟତରାଜ କରି କରି ଶେଷକେ ଯାହାର ଦେହେ 33 କୋଟି ଦେବା ଦେବୀଙ୍କର ବସବାସ ଥିଲା, ସେହି ଗୋରୁ ବେପାର କରବାରକେ ବି ପଛଘୁଞ୍ଚା ନାଇଁ ଦେଇ ଇ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ। ଇହାଦେ କହୁଛେ ଭୁବନେଶ୍ୱରନୁ ଗୁଗେଇ ଗୁଗେଇ ଯେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ହଉଛେ। ହେ ସମୟକେ କାଣା ନାଇଁ ହଉଥାଇ କେଁ? ତମେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ କରଥେ କେଁ? ପାୱାର ପୋଜିସନ, ଲୋକ ଯାହାକେ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍, ସରକାରୀ ପଇସା, ପବ୍ଲିକ କିନୁ ସରକାର। ଯେନ୍ ସମୟକେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାଭାଷୀ ଲୋକର ଓଡ଼ିଆ ଅସ୍ମିତାର ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠଲା ଯେ ଆମେରିକାନୁ ଆନିକରି ବିଜୁ ବାବୁଙ୍କର ପୁଅ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ଗୁସିଆ ରାଜନୀତିର ର ଅକ୍ଷର ନାଇଁ ଶିଖିଥେ, ବାରିପଦାକେ ବାରିପୋଡ଼ା ବୋଲୁଥିଲେ, ଭାଇ ଅର୍ ବେହେନୀ ମାନେ ବୋଲୁଥିଲେ। ଆଜି ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେନ୍ ବ୍ୟକ୍ତି ଓଡ଼ିଆ ପଦେ କହି ନୁହେଁ ପାରେ, 25 ବର୍ଷର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ, ସେ ତାକେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କରି କରି ଡରେ ଢୁପେ ରଖୁଥିଲ, ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥାଇ କେଁ? ଯେ ଆପଣ ମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍ ଯେ ଇ ପବ୍ଲିକର ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ଟ୍ୟାକ୍ସ ପଇସା ଥୁ ଆଜ୍ଞା 600 କୋଟି ଟଙ୍କାର ହେଲିକପ୍ଟର ବସିଛନ୍ ପାଣ୍ଡିଆନ ବାବୁ, ହେଲିପ୍ୟାଡ ନିର୍ମାଣ ହେଇଛେ 600-800 କୋଟି ଟଙ୍କାର, 5T ନାଁରେ କୋଟି କୋଟି ଅରବ ଅରବ ଟଙ୍କାର ଘୋଟାଲା ହେଇଛେ, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେ କେଁ? ଯେ ଗୁଟେ ଅଣଓଡ଼ିଆ ଗୁଟେ ଅମଲାତନ୍ତ୍ର ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ରହିକରି ଆପଣ ମାନେ ମନ୍ତ୍ରୀ, MLA ମାନେ, ଇଏ ଜନତା ଜନାର୍ଦ୍ଦନ ଯାହାକେ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍, ସେମାନେ ଗୁଟେ ଅଣଓଡ଼ିଆର ଟେଣ୍ଟ ବାନ୍ଧୁଥିଲେ, ବୁଚକା ବହୁଥିଲେ, ଟ୍ରାଫିକ ସମ୍ଭଲଉଥିଲେ, ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେ କେଁ? ଯେ ଆପଣ ମାନେ ବିଚାର ନାଇଁ କରବେ ଆଜ୍ଞା, ଗନ୍ ପଏଣ୍ଟରେ ଗୁଟେ ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟକେ ୱିଡ୍ର କରି କରି ତାକର ମାନେ ଏକଛତ୍ରବାଦୀ ଶାସନ ଚଲେଇଥିବାର ଇ ଜାଗା ଆମର ଭଟଲି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ମୂକ ସାକ୍ଷୀ, ସଭେ ନୀରବ ଦ୍ରଷ୍ଟା ସାଜିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାଡ଼ର ଡରେ। ଯେ ଆପଣ ମାନେ ଆର୍ ଡରବାର ନାଇଁନ। ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଉପରେ ଅତ୍ୟାଚାର ହେଇଛେ, ଯଦି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଲେଖା ସହେଲା ଥାନାରେ ଦେବେ, ତ ସହେଲା ଥାନା କାଗଜ ଥୁ ଭରି ଯିବା। ଲୋକ ଡରେ ଢୁପେ ଇହାଦେ ବି FIR ନାଇଁ ଦେବାର ଆଜ୍ଞା। ସେଟା କାଣା ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହଉଥେ କେଁ? ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଦେଖୁଛନ୍ ଅନ୍ୟାୟକେ, ଯେ ଅନ୍ୟାୟ କରୁଛେ ତ ଅନ୍ୟାୟ, ସେ ଅନ୍ୟାୟ ଲୋକ, ଅନ୍ୟାୟଟା ଯେନ୍ ମାନେ ଦେଖି କରି ମୁଡ ଗାଡ଼ି କରି ଶୋଉଛନ୍, ମୁଇଁ କହୁଛେ ଆପଣ ମାନେ ବଡ଼ ଅନ୍ୟାୟ ଲୋକ ଆନ୍ ଆଜ୍ଞା। କାଏ ଦୋଷ କରିଥିଲେ ନବ ଦାସ? ତୁମର ନିଜର ମନ୍ତ୍ରୀକେ ଦିନର ଦୁଇପହରେ ଗୁଲିକାଣ୍ଡ କରାଗଲା, ଆର୍ ତାହାକୁ ନ୍ୟାୟ ଦଉ ବୋଲିକରି, ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ ତାକର ପରିବାରକେ ବୋଲିକରି ଯେତେବେଲକେ ଇରାଶିଷ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆନ୍ଦୋଳନ କରିଥିଲେ ଯୁବ ମୋର୍ଚ୍ଚାର ସଭାପତି ହିସାବେ, 30ଟା 40ଟା ଦଫା ଲଗେଇକରି 3-3 ମାସ ତୁ ଜେଲ ଭିତରେ ଭରିଛ, ସେ ସମୟକେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ହତ୍ୟା ନାଇଁ ହେଉଥାଇ କେଁ? ଇଟା କେନ୍ ପ୍ରକାରର କଥା ଏ? ସେହି ଜିନିଷକେ ଆମକୁ କ୍ଷମତା ଦିଅ ବୋଲି ଆଜ ପ୍ରମାଣ କରିନେଇଛେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଲ ଯେ ଆମେ ସବୁବେଲେ କ୍ଷମତା ଲୋଭୀ ହଉ। କ୍ଷମତା ଆମକୁ ସବୁବେଲେ ଦରକାର, ଶାସନ ଦରକାର, ଶାସନ ଗାଦି ଦରକାର। ପବ୍ଲିକର ମତକେ ସର୍ବମାନ୍ୟ କରୁନି, ଇଟା ଗଣତନ୍ତ୍ର ଦେଶ ଏ। ଇଟା ପାଣ୍ଡିଆନର ରାଜ୍ୟ ନୁହେଁ, ସେଟା ଅମଲାତନ୍ତ୍ର ଇନୁ ଚଲି ନାଇଁ ପାରେ। ନୂଆ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉଦୟ ହେଲା, ସରକାର ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଲାନ। ଆର୍ ସ୍ପଷ୍ଟ ହିସାବେ ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଧର୍ମର ଜୟ ଆର୍ ପାପର କ୍ଷୟ ହେଇଛେ। ଯେନ୍ ଅନ୍ୟାୟ କରିଛନ୍ ହେନ୍ତା ଖଟେ ପଡ଼ିକରି ରହବାର୍କେ ପଡ଼ବା, ଆର୍ ଧର୍ମ ଦରବାରରେ ଜବାବ ଦେବାର୍କେ ପଡ଼ବା ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆର୍ ସତ୍ ସାଙ୍ଗେ ପରିଚିତ ହେଇକରି ରହବାର୍କେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ। ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ, ଜୟ ମା ଦୁର୍ଗେ ଦୁର୍ଗତି ନାଶିନୀ, ଜୟ କୋଶଲ।